Assalamu alaikum, ken asó mor ador bái ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Ei video wa hás gorí itarálla zorurot, zetará náki enkóya moré bafmaye fonná noforá, mui life or máze ki goittúm. Héndilla asé bout, mottó bout fuainde moré dó complain goijjé dé asé, ekkán advice dibólla buli hoiyaré. Suallan héndilla, mui life or máze ki goittúm, moré tó bafmaye fonná noforá. Ar bafmaye moré foráito sailé yó mor dáf loiyaré dé asé, mor komzuri loiyaré dé asé, mui forí nofarom. Te yían buzabólla buli hoiyaré onoráre short mikká ekkán video deháim, mui video gán cúndor gorí saibá, ar ki buijjó dé moré comment or máze hoiyabá, ar zodi no buzó dé tákile yó mui dé asé last ottu explain gorí dim, céc foijjonto tákiba. Onorá video dekkó né, video saiyaré tuñí ki buijjó hozani, ziyán buzó yían dé asé comment or máze diba, ar mui ziyán buijjóm yían dé asé onoráre mui explain gorí dom, hámaka e hotágin fúni zaiba buli mui acá gorómor. Life or máze tuñí honó ekkán ham goró, yían hormi hák besa ók, fan besa ók, duan besa ók, saá besa ók, aziya tuñí ei video ma soó sai, héte saá besa dé rastar máze húduggún manúic ókkolé aiyaré ítara sóbi gorér goi. Ehón zodi tuñí soó, hé manúiccúa loi dola óibolla tuáñrttú óitoba appointment laibó, óitoba bout din wait gorá foribó, manúic cíbar loiyaré dola óibolla cúde uggúa saá besa loiyaré. Te mui yían hoitó soón dé onoráre, tuñí ze ham goríba goró, tuáñrttú ham yían or máze expert ó foribó. Tuñí zodi saá banar máze zodi expert ó dói tákile, mocúr saá banaiya boni faró dói tákile, tuáñr lot kiyé nofaibó. Tuñí ze honó ham tuñí zodi expert ó dói tákile, ham yían or máze tuáñr lot kiyé nofaibó. Hétolla hoón dé tuñí ziyán zano yían goró, tuñí ziyán faró, tuñí yían dé asé expert goríyaré, cúndor goríyaré goró. Tuñí dé asé lazy báfe nogoijjó, ziyán zano. Tuñí mastor ó, daktor ó, ziyán bá ók goi, tuñí ebbe fonná noforó deri. Tuñí faró dé hassán óre, tuñí completely céc gorí, mani manúiccúa fosón lage dé héen gorí zodi goijjó dói tákile, hámaka life or máze tuñí success óiba. Te mui yían buzái soón dé onoráre, tuñí ze ham faró, yíanoré love goró, yíanoré monottú goró, hámaka tuñí dine din life or máze success óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.